استقبل الحسن, МуӀавияна дуьхьал тӀом бан ара воккху турпал Ӏелин кӀант Хьасан. Дехьа берш бусалба нах бу, сехьа берш бусалба нах бу. ЛадогӀа. МуӀавия вац, иза эскар эцна араваьлла. МуӀавия шен эскар а кечдина, доккха эскар эцна араваьлла, Хьасанна дуьхьал тӀом бан. Хьасан ваьлла, МуӀавияна дуьхьал тӀом бан. Хьасанца царна хилла долу эскар инзаре эскар хилла. ЛадогӀала. Оцу меттехь ши эскар дуьхьал-дуьхьал тӀом бан гӀерташ лаьтташ ду. Оцу меттехь МуӀавия вуй, цо олу: «ХӀокхара цара вай дайахь, вай уьш байахь, зударша хӀун дийр ду те? Дехьа, сехьа зударша хӀун дийр ду те? Бераша хӀун дийр ду те? Доккха питана ду иза». Кхетий хьо? Олий, иштта дог дутӀа лаьар ду-кх вай, МуӀавия вуй цунна. Цо хӀун до? Ши стаг вохуьйту цо. ХӀун аьлла воху? Хьасане дехна юхавала гӀо аьлла. Ша юхавала гӀерташ вац, Хьасан юхавала боху, маслахьатана. ЛадогӀа. Хьасана хӀун до? Оцу эскаре а хьожий, дехьа берш бусалба нах хиларна, сехьа берш бусалба нах хиларна, Хьасано ша бакъ волушехь, хӀара уммат, олу Хьасано, цӀих дуьзна лаьтта, олу. И къовсам бита ша, олу цо. Буьту вай. Власть дӀало ша МуӀавияна. Къовсам бита ша, олу цо. ЛадогӀа. Оцу метте Хьасан вуй, цо цунна дуьхьал шариӀат лелийнехьарий, шариӀат хӀун ду? Ша бакъ хилча къовсуш ма вай, бакъ хилча тем более, важа харц ма вай. Кхетий хьо? Оцу метте Хьасан вуй, цо дуьхьал шариӀат лелийнехь хӀун хир дара? ЦӀий Ӏенна дарий? Ткъа Хьасана хӀун дина? ТӀарикъат лелийна. ХӀун ду? Дитина цо иза. Ша бакъ волуш. Цхьана юрта кхаьчна хилла Илсхан-Юртара Хьажа. Дала къинхетам бойла цунна. ТӀаккха и веана хазахетта, цуьнца гулбелла Ӏаш нах хилла. И веана хазахетта, цунна тӀе нах баьхкина, цуьнца охьахевшина, цуьнца гулбелла-кх уьш. Динах хаттарш деш, цо жоп луш, иштта Ӏаш хилла. Динехь долу хаттарш шайн дӀадевллачул тӀаьхьа, тӀаккха шайн юьртан лазам бийцина цара Илсхан-Хьажига. Делахь, Хьажа, иштта цхьа ши стаг ву шайн, хӀуъа дича а дов долуш, берта ца вогӀуш. ХӀуъа дича а берта ца вогӀуш. Иштта, тхуна хьеха хӀума хир дацара, иштта и берта ваийта, олу цара цуьнга. Оцу метте Хьажас олу хӀун, бакълуьйчуьнга Ӏад Ӏе алийша, олу. Аллаху акбар! Бакълуьйш верг вуй, цуьнга Ӏад Ӏе алийша. ШариӀат чуьра дӀа а валий, тӀарикъат макъам чу а валий, Ӏад Ӏе боху. Кхетий хьо? Цундела тӀарикъат дӀадаккха гӀерташ болу нах буй, уьш хӀун дан гӀерташ бу хаьий хьуна? ТӀарикъат дӀа ма-даккхинехь, шариӀат бен дуьсур дац. ШариӀат дуьсий, къийсамаш лаьттар бу. Къийсамаш мел лаьтта, адам декъале лаьттар ду. Адам декъале мел лаьтта, адамашна юкъе хийро йогӀур ю. Адамашна юкъе хийро мел йогӀу, царна юкъахь дов лаьттар ду. Иногда ахь бакъдерг къовсий, тӀаккха хаза ду. ТӀаккха хӀун ду? Бусалба наха шайна юкъахь тӀарикъат бохуш дерг ду, и леладеш ду-кх. То есть, самый лакхара гӀиллакх ду, и леладеш ду-кх цара. Дала самый лакхара долу гӀиллакх дуй, уггаре лакхара долу гӀиллакх лело пурба лойла вайна.